Saya mengucapkan terima kasih kepada Polda Gorontalo karena telah melaksanakan vaksinasi dan pemberian sembako.